Is caomh leamsa sgeulachd ghoirid An Duine Dubh le Iain Mac a' Ghobhainn. Ann an dòigh chan eil mi a' smaoineachadh gur e sgeulachd a th' ann ach dealbh de dhithis bho dà shaoghal gu math eadar-dhealaichte a tha a' coinneachadh ann an suidheachadh a tha àbhaisteach. Tha an duine dubh a' tighinn 's ag iarraidh aodach a reic ris a' chailleach a tha seo na taigh fhèin. 'S dòcha nach e suidheachadh uabhasach cumanta a th' ann san latha an-diugh, ach bha e a' tachairt anns na bliadhnaichean a dh'fhalbh, 's gu h-àraid anns na h-eileanan. Tha an duine dubh a' tighinn a-steach, chan eil mòran mì-àbhaisteach mun a tha tachairt, tha e a' toirt pìosan aodaich a-mach às a' mhàileid aige, 's tha e a' feuchainn ri toirt oirre rudeigin a cheannach. Ach tha e ag aithneachadh gu math luath gu bheil an dithis aca aonranach, 's dòcha ann an dòigh eadar-dhealaichte. A h-uile càil a tha a' tachairt anns an sgeulachd, tha a' chailleach a' smaoineachadh, nuair a tha e a' toirt a-mach pìosan aodach 's rudan mar sin, tha e a' toirt oirre cuimhneachadh air amannan eadar-dhealaichte na beatha, nuair a bhiodh i a' dol gu dannsan, tha i a' cuimhneachadh air a h-athair. 'S tha e a' mothachadh, ged as e suidheachadh gu math làitheil a th' ann, tha e a' faighinn dealbh air beatha dhaoine agus càit a bheil an dithis a tha seo nam beatha. Tha an dithis aca cho eadar-dhealaichte, tha a' chailleach aosta, chan eil an duine dubh, an duine dubh ag obair, ag iarraidh airgead a dhèanamh, tha e ann an dùthaich, chan eil e san dùthaich aige fhèin, tha e a' feuchainn ri airgead a dhèanamh 's dòcha son a theaghlach, tha e na choigreach, ach tha e ag obair cruaidh, tha a' chailleach na h-aonar, tha i anns an taigh leatha fhèin. Nuair a thòisich mi a' leughadh an sgeulachd an toiseach, bha mi a' smaoineachadh, tha cuimhn' agam nuair a bha mi 's dòcha an ceathramh bliadhna na sgoile, bha sinn a' leughadh an sgeulachd sa chlas, bha mise a' smaoineachadh nuair a thòisich sinn ga leughadh gur ann stèidhichte anns na h-eileanan a bha e, 's ann a bha a' chailleach a' coimhead cho Gàidhealach, 's bha Bìoball anns an rùm, 's bha e a' smaoineachadh, bha mi fhìn a' smaoineachadh air duine sa bhaile agam fhìn a bhios a' suidhe aig an taigh 's a' coimhead a-mach na h-uinneagan. Ach aig deireadh an sgeulachd nuair a tha an duine dubh a' falbh, tha a' chailleach a' glasadh an doras air a chùlaibh. 'S tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' samhlachadh nach robh dùil aice ri duine sam bith eile, chan eil i a' fuireach anns na h-eileanan far an tha dorsan fosgailte, tha i sa bhaile mhòr. 'S an uair sin tha i a' coimhead an duine dubh a' falbh, agus tha i ga leantainn 's a' falbh dhachaigh le sùilean. Agus tha sin dìreach a' sealltainn an dòigh cho aonranach 's a bha i. 'S an uair sin tha i a' sealltainn gur ann anns a' bhaile mhòr a tha an rud a' tachairt, tha i a' faicinn na busaichean a' dol seachad. Agus tha na busaichean làn dhaoine sna sràidean, daoine sna sràidean, ach fhathast tha ise na h-aonar. So, tha mi a' smaoineachadh gu bheil an sgeulachd a' sealltainn mar a tha an dithis a tha seo cho eadar-dhealaichte, mar a tha suidheachaidhean gu math àbhaisteach làitheil. Chan eil càil neo-àbhaisteach mu dheidhinn rud a tha a' tachairt. Ach chan eil cùisean mar a tha thu a' smaoineachadh a tha iad, agus tha e a' sealltainn gu bheil a h-uile duine againn, gu bheil feum againn air càirdeas agus toileachas a bhith nar beatha, agus uaireannan gu bheil cùisean duilich agus gum bi daoine aonranach nuair a tha iad leotha fhèin aig deireadh am beatha, ach cuideachd nuair a tha thu, 's dòcha, nas òige, 's nuair a tha agad ri obair a dhèanamh ann an àite nach eil còrdadh riut, 's tha agad ri obair a dhèanamh nach eil, chan eil e a' còrdadh riut cho math sin. So, tha e inntinneach an dòigh, cha chanainn-sa gur e sgeulachd a th' ann, 's e fìor dhealbh mar snapshot de dhithis a tha cho eadar-dhealaichte ach a' tighinn còmhla ann an suidheachadh gu math àbhaisteach 's làitheil.